آج کا سہی عوام مست۔ بات کرے سرت کا۔ تیرا کا سہی تو پورا مست۔ ہاں، نہ، ودی ہندا نہ، نہ، بس۔ ایک دیر پھیرا راستہ سہی۔ زیادہ تر شوا مست۔ چپا لے۔ ہمیں دگا بل۔ میں لفا اڑا ما یار نواز صاحب جاستا دا، ہما حال بت۔ میں بدلانی ہے۔ اے یار، نہ، میں حال میں گئے۔ ہر کسی کا نواز حال کلپر ہے نا۔ برو والا۔ جی صحیح۔ دندے، دندے سنگت دندے۔ حالا گرے لشکر۔ گرے حالا۔ گرے حالا، گرے حالا۔ حالا ما گرے نا ترسوں میں۔ ارے واہ۔ اچھو دپٹکا ساری طرف۔ ہاں، قوم میں پٹکا بستی ہے۔ ہاں، قوم میں طرف بستی۔ بدرانے مزن بنا۔ ادھر مت ہی پڑوسی ہے۔ گھڑی چپ۔ ایدا میں پڑوس دا ما خو تھی اسی۔ مہربانی کرے۔ پولا تا کتا ما منش تک کری۔ بڑا پول ءُ تال کتگ۔ حال کلپرے گے تا۔ اے منٹ، ما خو پولا تو بجی ہوں صحیح۔ پولا، پولا تو ٹنشتی ہے۔ پولا تو وکا جنے، پولا تو۔ نشتی، پولا تو نشتی، وکا تو۔ پولا تو وکا جنے۔ پولا تو ٹنشتی ہے۔ ہاں، ما تو۔ پولا تو۔ وہ چپا لے سردار، حالا دے گئے، وہ چپا لے۔ چپا لے۔ بڑا پولا تا بیچی تو گال گتی۔ بڑا پولا تا۔ بڑا پولا تا بیچی۔ مزن ما مزن بدرن یہ نور ہم دیان دا حالا شہر کسے اردا سر۔ ادرانی مزن تو ما کو پولا۔ پولا تے تو میں بابا حال میں گئے۔ پولا تا ہے جکی۔ ہاں، تبھی آیا۔ وڈرا پھیرے، با وڈرا پھیرے۔ وڈرا پھیرے۔ ما سنگت نیستم، ما کراچی ءَ داں، ما بیتن اور ما حال بدلانی مزن منا، مید مئی پاگ شیر ہیں۔ انگا ہی بنی ہے بلا بھی۔ دیناری لوگ بھائی، پاگ شیر ہیں۔ کلپر آباد ہے۔ کار کا حق سے تے۔ بات ہے، نیستو۔ اور دیناری ہمیں ایسا۔ جتنا کسیا نگتا، ما کراچی ہے، صحیح معنی سے۔ باغ حال میں گئے، اگر تری مرضی ہے۔ حال میں نور ہم دے۔ بڑا۔ حال میں نور ہم دے۔ سیان کا تار کسی تی سدا میں۔ ورنہ تو میں مدد نہیں، میں زندگی، لیکن مسئلہ مجھے حال ہمیں کے دی، قد میں، ڈگار تو میں، نندنیا تو میں، بڑ تو میں بھی نہیں سہی۔ ہاں، کلپر بگاری، نواز صاحب۔ جی سہی۔ مار سلام۔ ہاں، ہاں۔ سپر درایا۔ یکے جنا موجود موی تو دمائی حال پھوک۔ حال مئی ابا۔ ما وہ کراچی ءَ تھا صحیح۔ ہاں بھائی، بالکل مار حالاں، لیکن ما پوجد نہیں تھا۔ ما پوجد کا ہمار شش ہو گئے۔ اگا دادی ملتی ہے۔ ضروری تو نہیں۔ روا جاوا بول رہے تو بول۔ ہاں، اور کلپر کچھ خوش ہے ادھر ہے۔ اکثر بھی بالکل میں بدلانی ہے، یہ دم با حال میں۔ او چپا کنے در کنے سردار حال آپ کو۔ سردار ہر کسی ارداسی حال نہیں بنتے ہیں۔ او ہر کسی ارداسی بنتا سی۔ اچھا، چپ پات کلمے کیا؟ جی سر۔ جی۔ اللہ بے۔ یا ستر اللہ بے روا۔ اللہ دو۔ جی۔ آئے رہے ہیں، ہم سنگم کا ہے، جی، ہاں، گڑا گڑا جی۔ ہاں، چلو ما تیار ہے جو گالی تو لڑکوں کی گزرائی ہے، پیدا کی ہے۔ اللہ۔ ارے واہ، بڑا تھا۔